Dal ministro degli esteri della Repubblica irlandese. Oh, a tia! Chi è? Ma chi schifìu fai? Sta vagnannu! Eh, cu un bicchieri d'acqua! Sùsiti! U sai cosa è sta jurnata? Ma chi nni sacciu, chi è, u tiri l'acqua? No, sta jurnata è la dumìnica. Va, vabbè, veru, è a dumìnica sta jurnata, u sapeva, botta di sali. Talè, stava cu pinseri ca ancora a dumìnica nun avìa arrivatu, dissi: "Com'è ca ancora nun arriva?" Talè, sangu, senza pigghiari avanzu picchì iu telefonava a me matri e amu a ghiri dà a manciari, ca sta jurnata nni fa u purpittuni e a capunata, capisci? Ni nn'amu a manciari tutta cosa. Ma dicu iu, 'un ci putemu jiri n'atra jurnata nni to matri, ma chi ci avi? Ma abbonamentu, ogni dumìnica semu dà, cca e dà, tu giuru veru, passa u priu a ghiri a casa nna mammina. Ah, mammina? Sì, a mammina, chi ci siccassi di cannarina. Sparra a chistu, sparra a chiddu, idda 'un si sparra mai. Senza nominari a me matri. Sta vota ti ncucciavu cu un bicchieri. Chi è acqua du ricipienti o du frigorìferu? Rosuccia, 'un è ca siamu all'acquapark, dici ca... Amunì, mi ci porti a casa nni me matri, iu ci avìa datu a parola. Ah! Dai, Rosuccia, guarda questo corpo. Nni to matri 'un ti ci portu. Amunì, Rosuccia, apri la boccuccia, tu porti stu bicchieri, iu ci mettu a cannuccia. Ah! Ah, ma sì tinta sì, sì propriu tinta! Ah, vo sapiri una cosa? Iu nun supportu mancu a to patri! Ci atturra tutta a jurnata cu cardiddu! Oh, viri tu ca u cardiddu a me patri nun ci l'hai a tuccari, picchì du armaluzzu ci fa cippi cippi a me patri, e poi tu u sai ca me patri è animalista! Ah, chi cos'è, animalista? Ora u capivu picchì mancia comu un porcu! 'Un sbagliari a parrari! Ah, 'un sbagliari a parrari, iddu si futti a spisa e 'un sbagliari a parrari! Chi cosa? Ah, quannu si parra di me patri hai sempri chi diri! Picchì 'un parri, 'un pensi pi to patri e to matri! U sai chi ficiru o matrimoniu? U risu 'un ciù ittaru, su ficiru mettiri nnâ scutedda. Ah, iu u sapeva, sì tinta sì, sì tinta, si fa diciri veru. U sai chi ti dicu, 'un ti ci portu cchiù nni to matri. Amunì, già, mi ci porti nni me matri. Ca certu, cumincia a calari a pasta.